Diggoo wamaa, diggoona beetote oogesina'ona shuucheti Kafi Televizhiine dabbechina'o. Taa naachi Kafi Televizhiinooch qanniti haanena'on, chagdatoon haanena'on giddibeetushna tookki yagemmo taan Tenafqa Artaane, ciirooch bedda tookki giibon. Maccoochi uumiyoona gallame qeejje echena'on wochooch konjo immi shuune beetina'o tunoon dubbiyoona katame qeejje kekke yaabechina'o getteheete. Kafi guude daqqoona 2018 baajete natti and beddaha beeti shuune gawaatoo qoppete. Samuel Gocet qannayitoon Taddese Wolde Sanbat giddeemmo. No aadooch qoyitoon mixiqi kekke dubbiyoona katame qeejje yaabechina'o besheti shiritte agane daggooch paartina taate yaabittinoona shuuneti indinde shuunena'on biriitete. Katame daqqoona no yechati yameti ikkoo amoone, xeppe uumiyoone gamuchoona gaata. Xeppe uumiyoon aafi kichoon ciinnimmoona, beteley katamoon gamuchoona giiti xaa'ena'ooch conjo giije shuunoon, shuune tommooch ye no beeto ebinoona wotta. Keejja xaa'ooch conje gaacoon maccee no daneoch no tinitinnoone beeto. Aachi gaachittinoon wotta xiishooch wotina gaata federaaloona, woraafoona, guudoona, katamoona, canni dubbiyoona, yaw ikkittinoona shuuneti aaco beete biyoona. 240 miliyoone dambe gijje woxxoona shuuneti aacoon macce nooch bishagge hinnoomana, maac gijje shuunoon, gamuche shuunoon, gaachittinoon xiishooch no maabeeti hinnoona, wodda kexinooch gijjoon no herechate hinnoone beeto. Are daggooche ikkino ebe aafe shuune ebe yagi ciiriyane, taate macce gallame qeejje echena'o beetete. Wodde projectna'o beetete, bichi daggooche aacoomon, gommoomon no shuunaabeeti hinno beete, doye kexoomon no shuunaabeeti hinno beete, boshin shuuna and taato maccooch diiriyemmooch no qannibeeti hinno beeto negetone. Limaaton deewooch no yaabechoona, no maccoona gamnoona ihaatiyaabe shallige ikkittinoon, gallame shalligoon kuphiyoona, taate gonnottune, paarti gonnottune, limaaton toojiyooch no giddaabeet qiiccena'o beetete. Bicheti immoona yaw, katine gooro hach no dubbiyooch beeti mooyina no qoppemmoona, besh beshe politike iriteena'o, shallige iriteena'o beetina'one. Ebi shallige iritoono, politike iritoono, no paartichi kaatton quyoona, yaabechi siraaton kuphiyoona, no wodde paarti gedditi degeena'o beetete. Shuune shuuraare goorooch tollo tuneti mooyina'ono tiijjitete. Shuunena'on tooco bechooch woddo iritoo tunemmi, tollo tunemmi mooyina'o beetete. Aroochena ikkikke shallige shappoone indittinoona waanno tune bekkaabeeto shallige shappoone. Ebi shallige shappo macco waan tuniyaan beetina, macce daggooche tuniyaani shalligoon yechi giibeeti asheena'o beetete. Barbariti kocoona koce ekkina maccoochi shalligoon gubbochooch, macco taatoon tookki bi shuunaabeet shuunoon, bi danaabeeti gaacoon, bi muccemmoon tuniyemmooch woddo shuuraaro geddibeeti asheena'o beetete. Macco taato andi hallibeet mooyon, shuunaabeet shuunoon, deebibeet daachoon, maccooch waabeet gaacoon bariyoona ciinona, aroon gaawuchi dabboona, taatoon tookkish kishoona kishoona yeshaachish, gaawa shadduun, daachoon dee'un bi deebemmi kaatto bi geemmochani. Bare wodde iritoo tunemmi mooyina'o aalle na'one. Yaw ikkino beemi haxxoon tookki yeshaqibeet mooyo andi bullatoona gaatina, goyo umi qi, goyoon beteley mirtinna mirtaamaanneton gaawuchi qi dichoonono hamaachemmo tune, tuna gaata andi bulla tuna gaata tollo tuna ishe beemi haxxo beemimo beteley macco eftoommooch ikkikka mooyinon bi waayibeet mooyina'o biinna one, ando ebin biishooch paarti gaawuchi qi shuuno bi qaawi. Daq daqqoona yaw genje gooroon, la andi 21nne kifile zemen no beddemmi goorooch ikke xaa'oon no hami gaata ikke xuggooch gutte keejje baanko ne beeto. Mander honane baanko geche beeto. Gin dubbiyoto naacha baanko muccoono gayachi beeti mo quccitoono yechaana. Gaami daqqoono hammeti shalligena'o beetete, tejabbaje qi hon yechano shuuraareti mooyina'o beetete. Dabbemmi shuune goorooch ubbe gattoona kuphe daachoon koberiyooch gogoona shuuno qaawihe no iteete. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbede bo qoodoona guude daqqoona yecheti yamena'on toociyooch yaabechino maccoon iibariyoona konjo immi boono shuunemmoocho shalligichitone. Ikonomi tookki yaw wodde kaallo goyoon tookki yesheti hinnoona beeti shuunena'on gaamnon hamooch giibeeti qiiccena'o beetete. Ebiyaaf teknoloji gaachoona ittinoon deewoocha beeti shappe mooyinon tachooch qiicco bi giibeeti hinno beete. Madabriyoon daamoona yaarooch, gogoona, kilaasteroona shoohoona, mekanaayzeeshinooch kimoona, abebe shuunenon gamni gamni dichi boono waabeeti hinno beete. Maayaafeenon shuunoona, daade becheenon bechoona. Dane beeti daachoon kuphi hamoocha giibeeti mooyinon. Kuphi ammo gaabibeeti mooyone beeto. And beddahana gaawe gommoona ne beeto, kitaamito diggoone. Tunebaani besheti gommoona gaawuchi diggeri bi yammemmi hinnoon. Daq daqqoona beeta ashoon tookkireesh tesaatfo gedoona, no kitaame tonguyereesh beeti no dichoon dabbiri no yemmi hinnoon ammo gaabihe. Noochi turiizmoon tookki yesheti gommoona gamin shuune no shuunaabe shuune beetete bichi macco. Ciinnim kuxoono tookki ibaaresh turizm gatosh damba birichem hinnon hallooch no beet mooyino. Gabi shuraroo gimo gabi. ስለዚህ ፖለቲኮኖ ማህበራዊ ኢኮኖሚ gibeech shurarenooch kechiti yamedomooch ciinnim kuxoono boono boono dirshon boono keegata. Gaawutoona biich bulliyoona deggo gede beet wochon tabisha. Xoobooch guudo dubbiyoona kateme qejje yaabechina'ona moosho beqqim kuxina'o daneteete. Shiishindi dubbiyooch yeyoona yeyittinoon beshe daqqooch shaggemmooch tollo tunet iriteena'on tachooch kotet shuuneena'on kuphphi dabbiyo qaawimmo tuno biretem. Dubbiyooch bareet maayi shafiroon kuphphiye pirogiraame goye uumiye qoodechina'ochi daane boye foremo bi geddit injoocha beshet shirte ageneena'ochi gawaaton qoppete. Haano Tammene Bayyen tuno. Shiishoo inde dubbiye inde qejjech doono Damise Gabra Maariyami maayi shafiroon kuphphiye pirogiraamo dubbiyooch beshet awudde natina'och gaaccim shuuneena'on gabaati bee biyagoon tiijjitone. Xooboocha tet shalligeena'ona boyeena'o waammoocho gaaccimmina'one itone. No goddabe qoppo FSRP pirogiraamoon ad bilaak beeto woye goye shuunoon ikko kice i echo beeto. Iriteena'on biishooch ibeet toomooch. Barbare kuxooche waati asheena'o boono koorit mooyinon giddiiteete. No dubbiye goye koore kexo beet iriteena'o ameena'one beet shuuneena'one, dabbi bi giddit mooyina'one bee. Maayi shafiroon kuphphiye pirogiraamo dubbiyooch kuxxe and cidewoch gaaccimmone iti doono Damisi beshirte agene gabaate ripoortoocha tet shalligeena'on maci ishuuno qaawihe itone. Goye mirmirooche waatina'o, boono giddit mooyina'o, shawoye, shawon nooro gaachire aabchireshe. Asiido tunet shawon no wodiyemmo beeto. Wotta nooro maach barbare. Kollaacho beeton bech gaato shawo kikkero beeton yachemmooch. Gaaci beet mooyina'o beemon, boono kotitina'o beeteete. Ebi maach wotta, kikkeroon ketiyooch. Vermi compost gette beeton, kettoona qanni, daadde becheena'och gaacho hakkemo tunoon no ciinnet inde mooyina'o beeteete. Ebi maach wotta, giddet koron no ciinnemoona. Gijje shiijoona yeshe ibeet mooyina'och, bekke beet mooyina'o ameena'on ibeet mooyina'o giddet mooyina'o beeteete, gijje shiijoocheena. Dubbiye goyo halle gaanon qoyoona ikkotte shuune koore kechi wulleeno doono Addunya Alemay bo qooroona boobi pirogiraamino gochi qeechi beemon tachoochi gaaccimmino turon gettitone. Iland pirogiraamo no dubbiye daqqoona, hini uumi etaaton dookki yeshe waati dubbiye goye kitaamitooni, gaawchi ideggooch iqqech pirogiraamo tune waato ikkino ebi FSRP pirogiraamone. Illa pirogiraamo beshet awudde natenooch no dubbiyooch meeti gattoona, gi ishuuneenon deggi beeniye beecheto. Ebicheeno illa indo xaphotuni kote itookki shuune beeto gibirne koore kexooche. Ebiro dubbiyoochi gabaateet aafech shuuneena'one boyitina'ono dabbim hinnoona sheqqitone. Beegatton mirtoona woyeena yeyoona yeyittinoonon uumiyoochi deggimmi gatteena'on, magge gijjo kichoona ashi qombechoona wodde shuuno shuune beene bo waato. Ille binno bariimmoona wonta gatteti kette harichooche tiiqqina deppe uumiyoota immoona shaahiyoocheena. Aacon bobbi'i gaache'ina, qaawoona, yooyoona, quyaanon doyet yawooche kechi'ina, aacon gaacheqi natooch keeje kaallooch beddaaheena, uumiyooch no kechemmooch, no dubbiyooch beeti masino woye aaci bobbe gatteena'on gaabchi gabiyoona shuune bi waat moo beete. Aro battineen beetina gibirino woye andi beeti goye gatto arche beeto, shiije gattoonane, ebi shiije gattoocheena, bare yare tachon beshe'ina, gabiyon beddaaheena, gaawe gabiyon daniree, gaawe gabe hinno beddaahe bi hammemmooch, shaahiyoocheena, waareeti dimbiri katemooch, kema kemo woyeena, gaare gijjeena'ochi kema kemon ceenit daqqoona, andi shaggit goore daqqoona, quyeti kema keme aadon shuunooch beddaahe bi beddit moo beete. Yeyoona yeyittinoon beshe daqqo shakkiyoocheena tolleena'o tunet iriteena'on googoona tachoocho kuphphe ishuuno qaawimmo tunoono shalligichitone. Xoobon qoodeetina'o boono immit qoyitoona boono shiyo boono qoodo kechemmina'o tunoono gettiteete. Ganno diggoona bi baariyemmooch shiiche qanne gimon deechi dubbiye diggitinoona milishe koore kexo architem. Koore kechi wulleeno doono Ashaagri Alaal Kafi Televizhiinooch bo immit biriyoona gannoona xiiqete baaro dubbiyooch ubbe xuggooch diggoona bi baariyemmooch qanno giite itone. Haanon qannayito Balacho Balayna. Waamana andi natooch shaggiitote. Kafecho diggittiroon quyoona beet shiisheena'o daggooche ikkoona. Gudde daqqoona beet koceena'o wotta ebi diggittiroon quyi dabbiyooch boono geddi beet shuraaro gamme. Bare qaacha baro waamona wotta doyeto beshon diggittiroon quyooch meqqeqqo qaawimo tuno battiyaache. Heb qanna deech dubbiye diggitinoona milishe koore kexo ganne baaro diggoona baare bi beshemmoch gamine shiiche qannoon bi gedon koore kechulleno doono Ashshaaggiri Allal Kafi Televizhine kucoch biritone. Inte baare noo beetete, eboshiche ikkino gannoone, gannoon ciinnimmona macco diggoona baaroon bi baaremmoch no waane shiiche qanno giibeete. Ebi shiiche qanno dubbiye raggo beeti diggitinoona milishe koore kechi management noon qoodoona desh xuggo beddano kindiyabe kaatto beete, desh kindi maccoch ginzaabo bono ichi beet moo beete. Aroche beshemmona desh beete eddechina un kuphiyoch no geddabe xireto beete, milishe mawaqiro desh beet maccona tokki baareyesh. Aro beet diggitinoon bi quyeemmoch no waane shiiche qanno gedda no ciicha be kaatto beete. Guttinocha poolise mawaqirona shuune be shuune noo beetete. Qidime wonjel mekelakelona asho uye masheyesh barbare erto bi giyachemmoch, diidaroch bare taoch bono hammemmona bono kexo tiichachemmoch, bono kexo gaachachemmoch giibeet shiiche qanne noo beetete. Ebina yeeshita wotta macco toommocho gabiyoon barbare miixo miixiyachemmoch, sheero mach giixo giixiyachemmoch no waana yamoon yama'ana no qanna beet kaatte noo beetete. Dubbiyoch enona yagit baare kexinao daggoche bahi quutina shaap baare kexo beeto dubbiyoch tunona barbare kitamtoche baaroon ogiyoch waammasho diggoona baare bi wottemmoch shiiche qanno gimono biritone. Xiiqqete baaroon ciinnimmona, xiiqqete baaroch no waan ooge baarenao beetete. Boshiyo Kuut Mikael gettebe baaro beete, Ciiriye no tuneba, badde no waa beet ooge iibbenao, Jimme, Miizaane, Addis Abebe, wudde xaawocho waa beetnao beetete. Eboshi salaamuna waayesh baaron bono baare ammemmoch wotta shiiche qanno no geddabe moo beete. Kafecho yaw iibbon tiqqechone, iibbon bi tiqqemmoch, diggoona waayesh bono diggitino quyeyesh, bono waat gafoch, bonoshi baaron baariye bono wottemmo bedda hana, bono tommoch bare hayi bosha gaachemmoch shiiche qanno gedda hana xuggochi hate shuuno shuunabe moo beete, deshi beete eddechonno kuphiyabet moo beete, baare kexinao wotta bare erto giyanon, baare kexinao waa beti bon salaamun bono baariye wochemmoch, bare gibene gichito, we haymanot gichit no abet mooyo tiyachemmoch, yaw Protestant hoona, Orthodox hoona, mashaamiyesh baaron gogoona bonshi baaremmoch no geddaabet shiiche qanno beto tunona. Macco doyet diggitinon quyona bi qoode hinon kechemmocho koore kechulleno doono Ashshaaggiri Allal ceego beshitone. Beteley deech macco ahiloona ne ibbon bi kabbari beto, we ibbon bi oogi beto, tookki mammono tookki uyoona, bono diggitinon quyona ebi afi yaw doyeton, wudde baaron beshiyabe yagitonoone, amertalloni no ane yaw diggitino quye i no macco beshi beto. Ando tune gata yaw doyeton no macco wa beti ibon gauchi ina ibo qawihe. Bono tomoch diggitino erto shagachemmoch. Barbare mo halliyachemmoch. Waayesh bono ya bonga ache. Bokke bono hamachemmoch. Gauchi ina doyet degon gedo no macco wane qawihe. Ebicho yaw no macco no gibena bet kaatto bete. Nona tokki ina mashami bono shune be bi bedda bedit kaatto bete no qodoch. Ando tune gaata yaw ebi bareyesh diggitine kore kexoch qihe imono barbare moona tookki shuunona waanjiyona ando waabet baaron diggona no macco baaremmoch yaw wocho beshiyo qaawiyo. Xalle dubbe poolise kore kexo motor saykiloche hollit 208 hume biroon bi doonoch wochit qellashe nao bono gallame qocon gibenetinao tunon biritem. Shaaddi xugge beechno tunet doono Maarego Hayil magada 24 2010 maare natoba gommoch holli danet 208 hume birowon bo kisoch gadanon holli daneton beetonon pooliso arichitonem. Gijjon allitona danet qellashe waane qiho shaggit poolise koore kexo moshe tommo chipron gedona magada 26 2010 mare natoba danet gijjo bi donoch bi wottomoch bi tuniyon dubbe poolise kore kechi kere hajjechno dege inspector Andarge Ayel gettonem. Holli danet qiccon bi donoch wocho we mosho beqqim kuxxinaoch ariche shafiro gibenitine mallato tunon pooliso arichite getona qihon kichito dubbe poolise kore kexonem. Ubbe ooge doye gorenao kejen dinde shunenao bonoshin quye betnao tunon gujje ministereno Doktor Abiy Ahmed gettonem. Gujje ministereno Addis Ababa University bi kociye shabawuchine natti baron beqqimona qannit xoboch yaate koron gidditone. Xophee hane gacoche danetanon Zion Tadel giddemne. Gujjee ministeriino Doktar Abiy Ahmed eb goorooch biriitoomon ubbee ooge doyee goreena'o doyadojjee shuunoon eboomono halloona shittoona gawaato getteet keejje tebbe shuuneena'o quyeemmo tunoon shalligichitoneem. Bara kaattoona shalligeecho gooreechoona qoceti sheena'on showee daqqoona bekkebeet aaheena'o tunoon biriitoneem. Eboshichi kice irto showee daqqoona dihoon dabbihe itonem. Andino beet gooroch malloona irto beete it gujje ministereno goge mashamo hallee qayo wonne goye yawoche kechi qayo bartinoona hayoche bare qayo mimooshena'o irton woddi beetna'one itonem. Eboshin bishona beshit showena gabon shadde kaatto ariyona uummit gido qaawihe itonem. Shaaddet showee gabo immona yiichiye doyo bi qalloon bi shawoch beshi imona shiijjaroon shuuno tunon biritonem. Oogetnao asichet Kafi Televizhine dabbechnao tanachis Kafi Televizhinoche qannit hanenao itosh dabbi beeyagitnao shahit. Hanon gidde abetosh natoka yago geddeto ta Antenef Qatane cheno ade qanna yeno na tokki gallame yago diggo.